أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Эй Аллахны къуллары, энди айтыргъа, эсгертирге излейме. Пайгъамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханды, юретгенди бизге: «Сюймеклигигиз болурун излей эсенг, саламны джайыгъыз», — деген. Эй Аллахны къуллары, ол бош сёзле тюлдюле. Саламлашмакълыкъ, «Ассаламу алейкум» деб саламлашмакълыкъ, ол бош зат тюлдю, ол бизни динибизни бир ачыкъ белгисиди. Бир ачыкъ белгисиди. Сора муслиман адам муслиман адамгъа кёрсе, не привет, не здрасте, не башха тюрлю бир затла этерге керек тюлдю. Бизни динибизде къалай атларыгъыбыз келиб турады. «Ассаламу алейкум» деб алай салам берирге керекди къарнашынга. Ким «Ассаламу алейкум» десе къарнашына, анга 10 сууаблыкъ джазылады. «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» десе, анга 20 сууаблыкъ джазылады. «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» десе, анга 30 сууаблыкъ джазылады, Аллахны къуллары. Ол сууаблыкъла керек тюлмюлле бизге? Амма башха тюрлю хапарлагъа, былагъа, быллайлагъа, ишге анга джазылмайды сууаблыкъ. Джокъду анга джукъ Аллахны дининде, Аллахны къулу. Болса, Пайгъамбарыбыз юретирик эди бизге аны да. Алай а келмегенди ол Аллахны келечисинден. Сахабаларыбыздан келеди, ала Умардан, затданча, уллу сахабаладан келеди, дейди. Ала, дейди, адам джыйылгъан джерлеге джюрюй элле, дейди. Базарлагъа, затха джюрюгенча. Не ючюннге? Кереклилери болуб тюл, муслиманланы кёбюрек кёрюб, алагъа Аллахны саламын берир ючюннге. А бизде къалайды? Башха джерни къой, биреу, бир муслиманлы межгитден чыгъыб келсе, ёбюрю межгитге кириб келген сагъатда, аны ийнегин урлаб, тутулгъанча, башын да энгишге ийиб, алай ётюб киреди, къачыб. Алай болургъамы керекди муслиман адам муслиман адамгъа? Огъесе бетине къараб, «Ассаламу алейкум, не этесе, къалайса, игимисе?» деб, халын да соруб, танымай эсенг да, таныргъа керек тюлсе сен аны. Кертиси бла да танышла бир-бирлери бла саламлашхан, ол къыямат кюнню белгилеринденди. Биз да ол белгилени тартыб кюрешебиз кесибизге. Кёре эсенг адамны юсюнде муслиман халын, кёре эсенг, аны ючюннге да муслиман адам муслиман адамгъа ошаргъа керекди. Сени кёрсе къарнашынг, сеннге «Ассаламу алейкум» деб айтыр ючюннге. «Не кереклинг бар, къарнашым?» деб сени джарсыуунга этер ючюннге. А бизни не халыбыз, не сыфатыбыз муслиман тюл, не саламлашханыбыз муслиманлача тюлдю. Не халыбыз алай тюлдю, Аллахны къуллары. Алай болмайды. Алай болмайды. Джандет ахлула джандетге кирселе, алагъа мёлекле именно «Ассаламу алейкум» деб, ол салам бла саламлашырыкъдыла. Бизни саламыбыз да дунияда ол болургъа керекди, Аллахны къуллары. Аны джаяргъа керекбиз биз. Ышарылгъан халда, ышарылгъан халда, къарнашынгы бетине къараб ышарылгъан, ол садакъады, дейди, ай, сууаблыкъды, дейди. Къайсы барды бизни ичибизде сууаблыкъ керекли болмагъан? Уаллахи, Аллахны дини, иман, ол 70 бла бёлек бир джюзден джыйылгъан затды. 70-ден артыкъ бёлекден джыйылгъан затды. Хар ашхы иш ол иманданды. Бир ашхы ишни да адам учуз, аз, гитче кёрмезге керекди. Пайгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтхан: «لا تحقرن من المعروف شيئا», — деген. Ашхы ишледен бир затчыкъны да гитче кёрмегиз деген. Нек десенг да, ол затчыкъ сени иманынга къошхан этеди, иманынгы толтургъан этеди. Ол затчыкъ керекли болуб, сени иманынг джетмей, толмай турургъа боллукъду. А ол алай гитче затчыкъ да тюлдю. Ол бизге, джюреклерибизге сюймеклик чакъыргъан затды. Сюймекликни орналтхан затды, Аллахны къуллары. Биз ол затлагъа сырт бурсакъ, сюймеклигибиз да асхарыкъды, джарсырыкъды. Иманыбыз да толу боллукъ тюлдю. Джандетге кирирге мадарыбыз да азайырыкъды, Аллахны къуллары.